La EPS indígena Anas Wayuu invita a las autoridades tradicionales, líderes, afiliados, asociaciones de usuarios, veeduría de la salud, entidades territoriales y comunidad en general a la audiencia pública de rendición de cuentas correspondientes al año 2020. Para participar, puede diligenciar el formato de propuestas que puede obtenerlo ingresando al micrositio Rendición de Cuentas y enviarlo al correo electrónico info@epsianaswayuu. La audiencia será transmitida en vivo a través de Facebook Live el día 9 de julio a las 8 de la mañana. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, seenajirüin na laülaayuukana, na líderkana, otta napüshua na wayuu sümaajanakana, otta na anajüliikana saa'u tü a'yatawaakat süpüla anaa. Süpüla eeinjanain naya sünain aapajaa süchiki tü yootookat soo'opünaa shi'yataain Anas Wayuu so'u juyakat 2020. Süpüla eeinjanain jia, namaa na jiima'aliisükana, eeshii süpüla jipirajüin wane karaloukta jünüikimaajatü soo'opünaa tü kee'ireekat jaa'in, jüshakatirapa sulu'upünaa tü kachueerakat, tü yaasükat sulu'u tü müle'usükat sükachueetse Anas Wayuu, jüjüteetkat shia sulu'upünaa tü correo münakat info@epsianaswayuu.com, eeshii jüpüla jaashajaain yala sulu'upünaa. Tü aashajawaakat, aa'inneet sulu'upünaa tü kachueera Facebook Live münakat so'u ka'i 9 nüka'lia kashikai julio, watta'a maalü las 8.